آینه و طلا تنهایی، قسمت دوم. گفته‌اند زندگی از هنر تقلید می‌کند. پس تو به این قصه‌ها خوب گوش کن و بگذار گنجینهٔ خیالت بشکفد و جواب بدهد، که بدان بی‌شک زندگی از هنر تقلید می‌کند. فیلم‌ها را ببین، رمان فریاد بزن کلینوش را بخوان. پس گفته‌اند برای قصه گفتن، شب هرچه تاریک‌تر و باران هرچه تندتر بهتر. اون فضای بیم و هول شرشر تند باران و تاریکی را ببین، حس کن و حالا به قصه گوش کن. گیل قصه، آینه و طلا تنهایی، قسمت دوم. بگفته بیم طلا از خواب دپرکسته، خط کوچه سر نیده. خط خو مار خواب بیده بو، را دکفته بو بیشه خو جان خاله‌یه بیدینه. طلا هی پنجره جا فندرست، انه دیل خط ره تاسیانه بوبو. آخر خو تصمیمه بگیفت. پنجره جا واز بوکود بیجیر. بمو خو شاله اوسنه دگانه خو گردن، اونوسد. ولی ایپچه ایسپند فوکود آتشه سر. انه دود جا خط نامه ببرد. بعد ایسپنده خط جاجیگا طرف دود بده، دود فراوان. هتو کی ایسپندانه‌یه خوره تکان تکان دهی، شنبه‌زا، یکشنبه‌زا بگفت تا آخر. ده ایسپندانه‌یه وارگد خو دست و پا تنه، مچی بده، را دکفت. بمو بیجیر. خط جاجیگایه فندرست، نیسه بو. هی دوخواد خط، جان خط، خط خطی جان، تو کیه ایسه‌یی؟ خط انه بگفته بو طلا جان، طلا بگفته بو جان طلا. ده خط بگفته بو هیچ وخت تنهایی ا کوچه سر نوا بیسی. ولی طلا ای دفعه انه گبه گوش نوکوده بو. خوره بیسه. هی ا کوچه فندرست، او کوچه فندرست. خطه پیدا نوکود. خیلی انه دل تاسیانه بوسته بو. انه چومانه اشک دکفت. انه نفس کره تنگی گیفته. ده دس بکشه خو چومه کی ایتا خورمه بو انه دماغه گیلی‌گیلی بده بو و از اون انه نفس ببو. با ایتا صدا کی دوخواد طلا جان، جان طلا، جان. طلا واگردسته کی بیده خط تایه‌یه. خط تایه طلایه خوشه ده، ارو، اورو. ده طلا فچمست، خط تایه دسته مچی بده. خط تایه بگفت تو می خورمه پسر رفیقی. مره بوی دوستی دهی. جان قربان. ایه بدی نیس، بلا می سر. ولگرد ریکان ایه زیاد ایه‌ده. ده خوره بوشو. از پوشت سر طلا انه دیه کی گویی خوره نور دپاشه انه قدمه جیه جا. طلا واگردسته بیشه کی بیده اپچ و کپچ بودو بودو کره ایه‌ده. بازون هتو کی کره نفس نفس زده، اپچ تون تون بگفت طلا امره دوست داری، طلا امره دوست داری. ایتا رهدوار بگفت عزرائیل شمره دوست بداری، علامت. کپچ بگفت طلا امره دوست داری. اپچ بگفت مره بیشتر دوست داری. کپچ بگفت مره کی بیشتر دوست داری. رهگذر کره دورا بوسته، هوتو بگفت عجایب، چی گویه خوره چیچی‌لس؟ اپچ ایتا غرش بزه انه پوشت سر، مردای بگفت می پئر درد. تفته گوله. ایتا پیرمردای بوگفت: شه میمونم انه. کپچه نیشان بده. میمون بوشو آینه دیم کی وای چره خاک بیمه بخت و اقبال سر. خاک؟ چی خاک؟ کاهو خاک. ده طلایه یاد بمو کی ایروز بیشنوسته بو اپچ و کپچ خیلی شوده آینه ویرجه کی آینه ای آینه، امنه بوگو کی قشنگتر است در دنیا؟ بعد آینه زود گه من کی نتأنم راسته دروغه کونم. خودایی بخوأی طلا. بعد همیشه کپچ زود گه غصه نخور ابای. فرده امی دست و دیمه خوب شوریم، عطر زنیم، سرخه آب زنیم، سپیده گیل زنیم، بعد شیم وورسیم آینه ای آینه، ایدفعه ده امره راست بوگو ده. خوأسته طلا، خوأسته خط خنده دگنه. بوشو بو آینه ویرجه بوگفته بو: آینه، تره قسم دهم بوگویی شازدأنٚ میأن کان از همه قشنگتره. خط بوگفته بو: ابای، مردأک کی آینه قسم نده کی. هسه اپچ و کپچ بموده بو طلا دور چرخ زده کی وای کیه کره شی، چره پرده نیشی، چره تأکید دأری، وای چره، وای چی زمأت، وای کیه. ایتأ دوختره بوگفت: کاپیش پدرسگ. ایتأ پیرزنأک خوره نیشته بو، هتو نیشته بو بوگفت: خاک بر سر گاب گو بله. او ایتأ پیرزنأک خیابانٚ جه مویه، هتو خو سره تکان بده، خنده مره بوگفت: پینتی خشولیس. ایتأ اوتولٚ شخصی بوق بزه، پیرزنأک بوگفت: یامانگوده پدرسگ، مره بترسیم. اپچ و کپچ کره خنده کوده ده، پیرزنأکه نیشأن دأده. پیرزنأک خو دسه جول فکود، ایشاره بوکود کپچٚ سره کی ایشی آدمٚ مچه وأگرده کولتأنٚ پدرسگ سگ سگ. ده اپچ و کپچه اینقدر معطل کوده ده کی اشأن نتأنسته ده خوشأنٚ شومٚ نقشأنه پیاده کونه. هنوز خوأسته ده بیسد کی طلا بیده ایدفعه‌یی خوشأنٚ خوشکه بوسته ده. چی بو؟ غول فأرسه. پیله گیله پیچه‌یٚ محل. ایتأ تشر بزه کپچره، وأگردست اپچره. ایتأ، دوتأ، سه‌تأ، پنج‌تأ خنجره زامنٚ خوشأنه بزه کی ده نه اپچ بومأنسته نه کپچ. بوگروخته ده خلخاله تره. هسه طلا کره خوره خنده کونه. غوله پندره. غول خو چاقوأنه دبست. ایتأ، دوتأ، سه‌تأ، پنج‌تأ خنجره دبست. خوره راه دکفت آخر آخرأنٚ صحنه دورون. همیشه اونه جا اویه بو. طلا کره خوره فکر کوده پیچه باید انه مأنستن بیبه. هتو خوره کره تماشا کوده غوله. خو امرأ گفته: آ، ایتأ ماشین بمو بزه انه کی ایتأ طلا جانه همه سرخه کود. طلا پرته بو هوا دورون. هو هوا دورون فکر بوکود: می خواب مره یاد بمو، کره شومه آینه دورون. هسه انه طلایی جان همه سرخه بو. خون فوسته امی صحنه دورون. غول فریاد بزه، بودوبسته بودورون. مردوم بودو بودو کره اموده بیدینید. ده غول طاقت نأورده. فریاد بزه: پرده دکنید بابا. پرده دکفت. پایانٚ قصه‌یٚ آینه و طلا تنهایی. زأکأن، طلاره دوعا بوکونید.